Lapuak lapak. Manga awak siko duduak ko, Bos? Manga awak siko duduak? Caliaklah, tagak simpang ko mah, ado piti masuak lewat ko mah. Ma lo piti masuak tu? Kipeh nah lu, ado piti masuak jalan ko mah. Capeklah kipeh nah, ha. Agak kancang ang kipeh nah. Alah kancang ko. Ha, capeklah, ha. Cumbuang eh. Iyo, pi kancang, ma nan lewat tu, ndak ado urang do manga. Caliak awak tagak di simpang namo e ko mah. Adilah, tunggu nah, capek kipeh, ha. Mangecek yo. Piti masuak nan kini nan nampak tu. Caliak beko ado urang lewat, palak ai, ka manga ari ko dari awak weh. Bilo ka ditungguan e? Tunggu ah, beko ado jalan piti masuak. Ko lah kancang kipeh angin, lah kancang lah tu. Kancanglah saketek lai. Ko lah kancang ko mah. Bato tu alun jo kancang lai tu. Kancang salah ya. Angin ampek hari mah. Kancang ayolah, ha, ha, ha. Ah, tu ah, tu lain tu mah. Mak. Paling bola sana, Bang, tu, Bang. Ada kok stang, Bang? Ah, kalau kok, Bang, ah? Kua, kua. Bang, nggak preman. Ah, preso tu tas lo. Pasal preman siko ko. Preso tas lo je, namun. Ada tas lo. Lagi tu, Bang, caliaklah, caliaklah, kua. Caliaklah, kua. Kua, ha, ha. Bos, kua. Oke, jangan lupa, kua. Masa bungkus kau, kua. Alah. Alah, alah, pai, pai, pai. Ah, itu lah masuak kayak abang tu. Eh, lai. Makan, yo. Lah, lah, baru pulang kampuang, baru nyo lah kari-kari sakali, yo, Bang. Eh, lai. Caliaklah kau ni. Kau pun tahu aku. Siap, tai kau lah. Yo bagak pun, kau yo bagak. Tantu jaleh tu. Eh, tu cek itu, yang muda tu. Aduh, cek itu. Ah, mantap, tunggu, Diak. Adiak tunggu, ah, kau, kau. Ah, tu, ah. Situ, ah. Kipeh lah cair. Kipeh lah cair. Ancak cari lah kipeh sela ya. Angek den lah. Cabi, ah. Atau mau tokok dah, tokok kapalo ni kua kuliah. Cari cek lain. Cari cek lagi kipeh tu. Ah, awak ambiak kipeh lu, deh. Beko kok tu dulu, ah. Mangapa banyak orang nak rokok? Tapi den mau macam. Mano rokok tu, ah. Eh, tak den. Kalau ati as kau, kua. Tu pun yang baik, kua. Ai, wah. Rokok kau rokok. Mah. Kua, dia makan ah. Badan nan gadang, tak kurang. Ai, tak den bakar rokok. Caliak. Caliak dah nah, ha. Lalu caliak ah. Ah, kok dah. Oh, kok dah. Ba kanai rokok? Kan stek ah. Eh, galadia e. Mangsa cari lai. Tananglah, caliak urang tagak simpang mah. Abang caliak minta kan. Ah, tu ah. Penapik caliak mangsa tu. Oh, tu yo. Udah nak lamo oh gitu bacarito, nampak urang nan banyak kan? Sabatang ulehnyo. Ah, lah mah. Sabatang ulehnyo, banyak-banyak anak. Tu yo sabatang. Dibae pacah ko mah. Malawan lo ya, sia manggadangan siko lah. Mangsa cari dulu ya, den bos ini mah. Carilah mangsa, ado urang lewat ko. Oke, Bos. Ah, cari lai. Ah, mun tak awak cari kipeh. Ado lo. Ah, kuat. Kipeh mantap mah. Dia nak nampak urang cek lain. Ah, tu lah, lamak jatah dia siko kan masuak tu. Apo jauah? Cari dah urang lain. Dia nampak urang tu ah. Aduh, ah, caliak ah. Dia lah. Ha. Lah nampak ni, Bos, situ. Anu, ado nampak lah. Ado nampak tu ni nah. Lah. Wah. Caliak ni no pandia. Ha, oi. Caliak ni no. Ha, tu gadang urang tu apo duo. Oi, malaikat dari kehidupan tibo. Alah. Alah. Cubo liek ilmu tadi. Tanang alah, caliaklah. Tapi lah. Ai, malawan lo, sia manggadangan siko ko. Ida, Ida, Ida. Ha, tu nyo. Lah nampak. Alah, tanang alah. Ha, cubolah ilmu tadi liek. Tanang alah. Rokok, rokok, ambiak ciek ah, kalau ado rokok, eh. Nah, tu nyo. Balonku ada lima. Kan piti abak ado balabiah tu. Pambali minyak tanah, wah. Yo, lai balabiah saketek. Ah, beko bali gulo-gulo hak tu, ah. Nan tigo singgik tu, ah. Kapalo colak. Gigi mancing. Yalah. Hoi! Abang. Ah, kasih. Buang, buang. Tolong. Nampak urang duo sakarang? Lai nampak tu, Bang. Ah, tu, Bang. Ah, tu kalah acuah nan tadi. Ya, Bang, sakali maimbau tu dak badangaan tu. Ah, wah, nampak dek preman tagak simpang urang. Preman abang tu. Ah, urang caliak nan kua. Dak tahu, ah, tu abang. Bos, Bos. Aduh, Bang. Minyak tanah suruah dek apak, ah. Preso saku-saku e. Caliak lu, ah. Ah, pitih pambali minyak. Apo dah tiang demi tiang, Bang? Tiang, Bang. Yo, tiang, Bang. Beko berang apak ka kami. Kami disuruah bali minyak. Apo lai? Kalian dulu. Preso saku e, Bos. Ang danga tu lah. Oh, ang preso tu dia. Oh, den preso. Iyo, caliaklah patangan ang lah ya. Den nan kataruih mah. Ha, kalian siko. Tahan, Bang. Pambali minyak. Pinjam apo preso? Pinjam lah tu, ah. Aku yang punyo lah. Ha, itu, ah. Indak, Bang. Untuak mangaji, kami bali minyak tanah, Bang. Eh, mangaji yo, kipeh den tabuak ko mah, mangipen bos ni, Bang. Jan mangecek paleso. Oh, iyo, eh. Tidak, tak ada. Bilang. Tak ado pambali apo. Laluan. Duo. Baco mangaluan bali minyak tanah, ado yang kira abak. Itu ado bapacik. Wah, tu kapalo cik tu, ado kanai mur mangga. Ado bapacik. Iko ah, tabuak aku. Oh, tabuak. Bali minyak tanah. Picik. Kami dak ado, Bang. Apo, Bos? Aleso! Cubo ilmu dulu, ah. Dia nak tembus je, den, tu. Ni cari lah, tapi tangan ang, lu. Jangan, Bang. Amuah nyo capek, eh. Tangan nak capek lah. Taruh. Dah capek lah, tu, ah. Malawan, eh, ya. Baduo, wak. Ha, tu, ah, mintak. Ah, tu. Jangan, Bang, jangan. Saku duo. Ah, buat. Kamari lari, ah. Oi, kamari lari. Jangan, aku tak mau nonton. Ah, ko pitih rumah dang. Nah. Ah, lua lah. Pitih apo? Bangkik itu dah. Alah, pai lah. Jangan kalian kebak. Jangan kebak. Oh, nan tandai gigi patah tu lah dah. Tandai-tandai sia yang pegang semua? Awas saja. Jangan kebak. Urang bangkik lah, tapi Yu lamak bagi pitih nak. Pitih lapek kipih ni no. Apo kak lo mamalak? Cubo ai pacak rumah. Hah, ko pitih ah. Dia nama cik. Aden bos wak. Bang lo cik sias. Eh, tapi dia nan maambiak. Ayo, cik nama. Ah, tu ah. Dia bosing. Mati dia kalian. Ah, ngipin dia kalian. Yang ado bak rumah mah. Minyak tanah nak bali deh. Dong, urang ni pitih, eh. Iban je kapui bagai, eh. Pacah kapalo urang tu, bah. Tahu dia nak tu, dia bilang, bro, dia abak. Tahu dia, bro, ni kitchen, kapak dia lah, bro. Kitchen tu salah dah, Din. Bro, pandai bana, malah ngina-ngina ka tantun lah, bro, mah. CB bana, bro, mah. Kitchen kapak yo, kitchen kapak yo. Mati dia, pasal tu, pasal dia. Supayo mano gigi patah lagi, tadi. Kitchen kapak. Itulah. Tanah tak bali deh. Gua, dia takuik nampak, ah. Dia takuik lo ni. Lampu pinggang beko. Ama ko malam ni, mak nak ado lampu deh. Tu lah, jan pai sumbayang beko. Ngaji tu tak bisa deh. Ngaji pakak tu deh. 5 tahun mangaji, dah sampai ni. Dia nampak. Wah, aku dah nemu bunyi. Oi, bunyi lalai. Ari lah ka sanjo lo, ah. Mano disuruah bali minyak tanah tadi, tibo-tibo, eh. Kalam-kalam beko ko. Yalah. Ko malala lo ko mah, dak main bola dulu, eh. Beko abih lo minyak tanah tu lai, baru nyo bali ka lapau. Anak ko payah manunggu, eh. Ya, kalian. Hah? Sia nama puan? Bacakak kalian. Tu baru nak pandi, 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 Pak. Ah, ya Allah, baik. Bacakak kalian tadi. Jangan kami duo. Kami pitih bali minyak tanah nyo ambiak dek urang. Sia nan ambiak, sia nan ambiak? Punyo preman simpang tu, Pak. Ado preman di kampuang ko lai? Iyo. Eh, samo nai, lele nak kalian balanjo minyak tu. Iyo, sumpah, Pak, sumpah. Sia preman, eh? Hah? Ado urang di situ, di simpang tu, ah. Gigi patah, badan dia gadang. Dia pendek je. Kawan dia gadang lah, badan dia, warna baju kuniang tadi. Baduo, eh? Iyo, baduo. Honda eting-eting tu, ah, yang bisa odong-odong, kato tu. Bah, abang cari macam tu. Susah pun. Atok nak kalian lai. Jangan kami. Alah, sagadang iko kanai palak yo kalian lai. Panakuik bana kalian dari urang mah. Masuaklah ka dalam dah. Iyo, bagak ado tato, ado itu, ya. Tahu je urang nan bagak di kampuang lai, ah. Alun tahu si ado yo. Ado nan bukak kupiah Haji ko raso. Iyolah, anggota se lah. Malu awak, awak je tampil lai. Kama lo paja ko dalam ya. Eh, lah makak lo pe gue. Ah, nyemak ah, mah. Lah, ilo ko dak nyangkek, ko den turuik ya. Jadi darah. Ah, lah babunyi sakali lai je. Tanpa sanang lalok dia deh. Eh, cari dulu. Takut ikut. Woi, mantan preman. Ah, iyalah. Bukan ini nelponnya. Oke, dulu ah. Ah, assalamualaikum, Pak Ji. Ah, waalaikumsalam. A kaba, Pak Ji? Ah, iko ah. Alah, ado lo urang nan bagak kini di kampuang ko. Dia pun nyo tagak ah, duo ah. Di simpang sempe. Anak awak nan kanai dari gini ko ah. Oh, itu. Anak Pak Ji kanai deh. Salasaian nan mambuek ulah tu. Kalau indak salasai, kalian barangkek dari kampuang ko. Dah tu kalian nan cari beko lah. Aman tu, Pak Ji. Aman tu, aman tu. Aman tu. Kalau dak salasai ya urusan ko dek wak, Pak Ji, ya angkek kaki wak dari kampuang ko, Pak Ji. Pak Ji mah tahu jo, ah, model awak dari dulunyo. Ah, den tunggu kaba lai. Kalau nyo baok onda, baok onda ka niak lah. Nak tahu lo sia awak. Jadi, Pak Ji, tunggu abe ko apo e, Pak Ji, laporan e. Dak lamo tu doh. 10 minik agiah apo, Pak Ji. Wakatu lewat dari 10 minik, bangkik dari kampuang, Pak Ji. Lah. Assalamualaikum. Ah, yolah, Pak Ji. Waalaikumsalam. Aduhan, kau ambiak karajo. Ado juo nan bagak di kampuang ko lai. Dak tahu eh, sia Pak Ji ko dah. Oi, hop. Tu lo. Ado tu, Bos. Siko lah dulu. Pak Ji tadi manelepon abang tadi. Oi, Pak Ji, Bos. Iyo, Pak Ji. Dak doh biasonyo telepon-telepon doh. Jadi, nyo agiah kaba tadi ka abang tadi. Ha, tu, Bos. Anak e kanai palak je. Oi, ado pilih bagak kampuang ko lai. Ah, itulah. Jadi, agak marabo tadi Pak Ji tadi tu mah je. Aku tugas tu awak ah. Atu ba jalan tangah, Bos, tu. Kalau dak salasai dek awak, bangkik awak dari kampuang wak kini. Deh, mandeh. Oke, sampai lah. Pilih. Abang tadi minta wakatu ka Pak Ji dak lamo doh, 10 minik. Kalau dak salasai 10 minik, angkek kaki dari kampuang. Iko nyali awak nanyo-tanyo samo Pak Ji ko lah. Payah awak, ah, salamo ko samo Pak Ji nyo ah. Iyo. Lah. Lah. Eh, kalua jo sanjato lamo ko tu. Alah panek nyimpan-nyimpan eh. Kalian tahu apo dak? Apo ya, eh? Apo ya, lai? Ambiak lah apo tu boleh. Eh. Pai kampuang ko, Pak, eh. Ya tahu, Pak, ya, sawak kampuang ko tu. Pau kapak pandai mah. Ko besar kapak, besar. Kepala kampuang. Ko pai kampuang, ceh. Lah lamo ko dak doh kawa pakai yo mah. Ko kapak Wiro Sableng 212 lu mah. Yo. Basah je kini. Bara lai? Ah. Lamo-lamo ado. 10 minik yo lah. Mantan preman, oh, gangkar macam empat emang. Alun tahu sia awak, si turun lai. Di balik layar. Tenenenenet. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih untuk sanak sadonyo telah menonton film pendek dari Erlan Channel, Lapuak Lapak Film Komedi Kreator. Tetap dukung terus channel kami ini dengan cara like, comment, and share. Erlan, mantap. Untuk sanak sadonyo yang mau kasih saran, kasih tema, kasih judul, silakan aja di kolom komentar ya. Subscribe lah sanak, subscribe. Capek subscribe, capek, capek.